Kaki lima, rasa bintang lima. So itu, no. Apalagi kalau di Manado, Om Utu. Kalau bintang tujuh kok obat sakit kepala. Sekarang torang pe pembahasan, Om Utu, ada sesuatu yang, ya, mau bilang sensitif, kang, yang lagi jadi torang pe tema ini pagi. Ada kenaikan angka PHK kata di Manado. Oh, ada kenaikan nih. Depe, ini kok apa tu PHK katu itu? Pemutusan hubungan kerja. Oh. Oh, yang penting bukan hubungan keluarga. Iya, tuh. Untuk kira tadi PHK itu pemutusan hubungan keluarga. Jangan, oh, jangan. Pemutusan hubungan kerja. Kerja. Berarti dari dia sementara kerja sampe dia tanya nak so nyanda ada kerja. Kong dorang PHK bagitu. Begitu dah depe PHK. Dengar-dengar kata dari tahun lalu. Lalu 2024. Ini tahun masih di tengah tahun so lebe banyak dari akumulasi tahun lalu. Ada meningkat. Kita ada dengar di berita, iyo. Kiapa kang banyak sekali PHK kalau begitu? Kiapa meningkat di tahun ini, dang? Mar paling kan tu mungkin ada le pengaruh, no? Ada pertimbangan perusahaan, toh? Mungkin juga perusahaan-perusahaan. Karena namanya katu perusahaan mencari untung tuh. Kadang-kadang ini apalagi kalau torang kerja di salah satu perusahaan. Perusahaan itu kalau dia ya depe penghasilan kecil, Berarti ada musti pasti dia ada PHK. Oh. So pasti itu, dang. Pasti ada pengurangan pegawai. Ha, efisiensi. Ah, sama dengan sekarang dang, toh. Sensitif mo dengar itu, kang. Karena katu banyak yang jadi depe dampak, dang, Om Utu. Mungkin untuk beberapa orang yang terlalu barasa, kang. Karena mungkin dari keluarga cukup mapan. Mar tu orang-orang yang memang depe kerja cuma itu, iya. Memang dong pe, nyanda lain, keluarga, dang. Kepala keluarga cuma bergantung di situ, kong kena PHK. Efisiensi, kena PHK, itu langsung runtuh sih, Om Utu. Da parasa tu dunia, kang. Apalagi katu depe orang tua dang, depe papa atau depe mama, dia pe keterampilan atau dia pe apa itu dorang ja bilang, dia pe apa, skill cuma di situ. Cuma di situ. Jadi nyanda ada lain. Dia nentau, serta PHK kemarin dia nentau bakobong. Itu no. Iyo, toh. Musti belajar bakobong berarti. Iya, dia nentau, sedang tanang pisang dia nentau. Odoh. Basindir pa kita ini, Om Utu, kang. Dapa lia. Dia cuma tahu makang pisang. Cuma tahu makan torang. Memang, Om Utu, apalagi kalau misalnya PHK kong so di usia yang Yang so mulai senja. So mulai begitu, senior, so senior, begitu, so, kang. Maso-maso senior. Biasanya bagitu no, dapa rasa. Nah, bukan berarti katu torang juga musti tahu. Jadi musti kuasai di bidang-bidang lain. Betul. Jadi karena nya minta-minta katu, kang, kalo ada sesuatu, torang pe skill ada yang lain mau tapake. Begitu. Jadi memang kata Om Utu bilang betul, tu skill di pekerjaan itu. Contoh misalnya, kang, yang dorang tahu cuma di ba-staf begitu, kang. Iya, iya. Kong tiba-tiba dapa pecat, kong abis itu dia mau cari kerja lain. Kerja lain. Mar yang buka cuma ke lowongan, misalnya chef atau apa yang laeng dang begitu, pemasaran. Atau ada batas usia. Bingung atau ada batas usia. Mau bagimana kasi yang dorang, Om Utu, kang? Orang pe kantor kok terima cuma sampe 35, umur 35. Depe umur so 36. Nah. Dia bilang, "Kamain coba kita da lahir tahun bagini, bagini kita masih 30 Bagini masih riki, masih riki. Butul-butul, Om Utu. Mar memang ya nimbole mo menyerah no, Om Utu, kalau kita jadi korban-korban PHK ini memang nyanda gampang, kang, Om Utu. Iya, betul. Jadi banyak kata yang ambil langkah hukum akhirnya. Oh, jadi dorang mungkin minta pesangon, kang. Betul. Atau, kalau apa? Dulu kan misalnya kalau depe aturan, Om Utu, memang ada pesangon, toh. Iya, iya. Mar rupa ada kata yang cuma kayak doi pisah bagitu dang. Oh. Padahal pesangon itu diatur dalam depe aturan, musti ada dang. Iyo. Pesangon katu itu dorang mo kase untuk cuma dengar-dengar. Nah. Kalau dorang mo kasih pesangon berarti ada depe masa kerja. Nah, masa kerja so berapa tahun? Sesuai masa kerja. Iyo, bukan berarti ngana baru kerja kalamaring dulu pe dulu pe dulu. Kong sama, kong kase. Ngana so mo minta pesangon. Iyo. Aduh. Mar jangan lupa lagi yang da dapa PHK ini, kalau misalnya pun da dapa PHK, Om Utu, urus tu BPJS Ketenagakerjaan. Nah, itu. Boleh mo cair, toh? Boleh itu, dang. Tuh, sama no. Ketenagakerjaan. Tergantung berapa lama kerja. Kan selama katu dorang da kerja, da potong-potong kamari tu BPJS Ketenagakerjaan, toh? Tiap bulan da potong. Di hari yang suram itu ketika dapat PHK, setidaknya ada tu boleh mau cair, kan tasambung hidop sekali, Om Utu. Iya, biar itu cuma, toh? Katu ada orang bilang tambah-tambah for hari-hari. Betul. Iya, toh? Tambah-tambah mungkin mo bajual pulsa, buka jual pulsa di muka rumah. Iyo. Toh? For modal mo biking kamari, biking donat. Nah, toh, supaya memang kok kalo Siska dengar-dengar ini kenaikan angka PHK khususnya di Kota Manado ini memang dang so ada peningkatan, kang. Iyo, so bilang bahkan ini torang kan baru di bulan Juni. Iya. So melampaui tu tahun lalu punya satu tahun. Oh, bukan main kata. Kang. So talewat dari berita tadi, eh. Berarti katu memang katu bukang apa dang, torang musti ada keterampilan lain toh. Iyo. Jadi jangan selalu mengharap oh musti mau kerja. Ah, torang juga sama dengan Siska bilang ada skill, betul, ada keterampilan lain. Sapa tahu torang dibuka-buka usaha UMKM. Kong sukses. Sukses. Biar torang bilang cuma tau mo biking roti. He, roti iya, betul, keju, roti betul. Coklat. Oh, roti nya ada habisnya, Om Utu. Roti, itu, donat. Pokoknya orang Manado suka tu batopong-topong. Iyo. Jadi jangan selalu kok torang serta brenti, diberhentikan, di-PHK-kan oleh salah satu kantor atau apa dong bilang Perusahaan. perusahaan, torang langsung down. Drop. Atau drop. Iyo, torang boleh bergerak di bidang lain toh. Torang umpamanya ada modal sedikit-sedikit sama dengan tu tanta. Di mana? Di Winangun atau apa itu? Winangun dang. Utu pas turung-turung kamari, Utu bilang, "Ih, ada payung yang sadiki besar." Kong di situ da tulis nasi kuning 8.000. Eh, Utu langsung singgah. Iyo sih. Babunyi tu lampu sen, tet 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 singgah. Kase akang dang nasi kuning satu, satu, pake telor. Oh iyo, pake telor berapa? Pake telor 10.000. Oh, 2.000 cuma, eh? Iyo, dia bilang, kong sudah tau jo Utu biasa, bukang berarti tu tanta sadiki cantik, bukan. Kong, kong. Kage le mami itu ada badengar. Kong. Karena pantas ketik karena selalu mau bilang, lapor. "Ada smokol di mana? Ada smokol pa tanta di nasi kuning Winangun." Oh, bagitu, eh? Iyo, lantaran sadiki sadap le kok dia pe nasi kuning. Kong Utu bacerita, bacerita situ, dia bilang, "Ini ta pe nasi kuning," tau dia pe kronologis dan dia pe pengalaman. Dia pe nasi kuning kata pertama dia pe modal cuma 60.000. Uh. Iyo, dia kata cuma beli beras berapa liter. Pertama ini, pertama. Om Utu langsung wawancara. Oh, di tanta, eh. Langsung. Memang tahu. Jiwa RRI luar biasa. Langsung lo bilang takuti dan ini jiwa RRI. Jadi 60.000 modal? Pertama, modal pertama dia cuma beli berapa liter, dia beli cakalang cuma apa buat biking suwir, abon. Dia beli kata apa itu laksa atau apa itu tu le nyanda tau. Dia beli kuni, dia beli apa dang. Samua 60.000. Cuma berapa liter? Kong dia coba jual, ih laku. Pake termos. Iya, pake termos. Laku, habis. Habis. Ah, de pe besok dia beli. Dari modal itu so mulai berkembang. 80, telur. Ah, so mulai beli telur. Ah, sampe sekarang dia bilang, "Aduh, lancar." Dia bilang, "Gitu katu samua juga." Jadi Utu bilang, jangan, torang musti ada semangat. Mar dia bajual di mana, Om Utu? Di pinggir jalan. Pinggir jalan. Gratis berarti nya bayar sewa. Nah, itu lain dia pe muka rumah kata. Oh, cuma muka rumah. Memang kita lia kalo misalnya sampe jam 8 pagi bagitu, iya, masih nya apa-apa. Mar kalo so siang baru Satpol PP mau jemput kan. Iyo. Mar kalo cuma smokol-smokol, banyak le yang sekarang ada bajual kan. Aduh, so lebe banyak no. So itu katu no, torang katu kase semangat buat mereka yang kena, Kena PHK. kena PHK. Banyak, banyak, Om Utu, yang boleh torang mo beking. Memang no, Om Utu, namanya katu kena PHK, sapa nya mo sedih. Iyo. Rasa mo gila le ada mungkin. No. Mar, aduh, dari kerja mudah-mudahan satu dua hari jo tu sedih. Iya. De pe hari ketiga bangkit kang, Om Utu. So musti itu, kang. Iyo. Torang kan kase sama dia bilang, "Mendung bukan berarti hujan." Iya, toh, itu. Jangan kelabu, eh. Ah, dorang bilang, ya, se apa, aduh apa sto, kage le kalo so ta salah bilang. Nah, kalo yang salah cuma Om Utu, kang. Iyo. Jadi memang katu banyak juga no, tampa-tampa kerja juga di Sulawesi Utara ini banyak, Utu apa dang rasa bagitu Utu lia. Jangan samua kok torang biasanya serta lulus kang. Nah. Lulus kamari sekolah, sekarang da pilih-pilih. Aduh, kita kok mau kerja di, suka kerja di sini, suka kerja di sini. Padahal dia pe ijazah nyanda mendorong, nyanda mendukung. Mendukung. Skill lagi kurang. Kurang. Aduh, zaman sekarang memang persaingan kerja luar biasa, Om Utu. Aduh, luar biasa. So lebe banyak anak-anak yang lulus. Betul. Iyo tu. Jadi kadang-kadang nyanda tau mau kerja di mana. Iyo tu. Sekarang UMKM terbuka sekali. Mar torang juga mengandai-ngandai dang. Seandainya, memang katu bicara gampang kang. Iya. Mar seandainya Om Utu dapa PHK, Om Utu mo apa? Ya, toh terpaksa no. Cek ulang. Terpaksa ya selain umpamanya Utu pagi-pagi paling bangun ya bendi. Iyo tu supaya dapat menghidupkan keluarga. Nah. Jangan katu torang cuma apa, berpangku tangan, betul, kong so mo bahaga, so mo bahaga kaca, kong cabu-cabu rambu putih. Apalagi kepala keluarga tu, Om Utu. Iyo, tu. Pulang kamari antar biar cuma dapa lapang penumpang, betul, so mo pi kobong. Iyo tu biking bersih biar cuma satu dua meter, for tanang rica, bawang, tomat, supaya ada tu hari-hari punya.